नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं सरल विधि बतावत हूँ मारन। 10 मिनट के अंदर दुश्मन ला तैं मार सकत हव। मैं जइसने प्रयोग बताहूं उसने करना है, एला कोई भी आदमी कर सकत हव। अब मैं ओकर विधि ल पहिले बतात हूँ। एक ठा तोला लगही काला के बकरा, एक लाल के मुर्गा, अऊ एक सुअर के बच्चा, अऊ एक खप्पर, अऊ सोलह सिंगार, चार अंडा, कलेजा, 11 नींबू, सात सुपारी, सात हरदी, सात बंगला पान, अगरबत्ती, दशांग, गुगल, कपूर, अऊ तीन ठा झंडा, लाल, सादा, काला, अऊ पांच प्रकार के मिठाई। अतना सामान ला तोला लान के रखना हे। रखे के बाद दुश्मन के डेरी पांव के धुर्रा उठा ले। धुर्रा उठाए के बाद दुश्मन के ओला पुतला बना। पुतला बनाए के बाद अतना लंबा के लोहार जाके तीन ठा सूजी बनवाना है। वो तीन ठा सूजी ल बना के वो कुमकुम म ऐसे पूरा वो लिपना हे। मतलब बांध रखे रहते, एला पूरा लिप ले। लिपे के बाद, अब ओकर बाद दुश्मन ला ओकर प्राण ला डार पुतला म। प्राण डालना त उहू तरीका बता, कैसे डालना थे। दिया पहिली दू बाती के बार ले, दू बाती के बारे के बाद माता काली कहना है, माँ काली, ये दुश्मन के ओकर प्राण ए पुतला म आ दे, ऐसे एक नींबू काट अउ पुतला में निचोड़ दे अउ टाइम दे दे, 2 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट, ओतना टाइम आही ओकर दुश्मन के ओकर प्राण ह। ओकर बाद खप्पर म, खप्पर मतलब अतना बड़ काला के खप्पर, ओमा कपूर डाल के जला, जला के ओमा आम के लकड़ी म हवन करना है। 108 बार हवन करबे। हवन करे के बाद वो बकरा के सिर ला धोबे, ओकर पैर ला धोबे। ओकर बाद चावल ऐसे सामने में रख ले, मंत्र पढ़ के दुश्मन के नाम से वो चावल चाब दिस बकरा ह। बकरा चाबिस तेकर बाद दुश्मन के नाम से खप्पर म काट दे। खप्पर म काट दे और एक नींबू काट के ना निचोड़ दे खप्पर म। ए जाही मारे बर, दुश्मन ला मारे बर जाही। अब ओती ले लहुट के आही, लहुट के तो लाल के मुर्गा ला बलि देबे, तब वह शांत होही। और ये वो सुअर के बच्चा ला गांव के मेड़ो म गाड़ना है जिंदा। ओकर बाद टाइम दे दे, 3 दिन, 8 दिन, 1 महीना, और तुरंत चटपट मारना है तो आधा घंटा के टाइम दे दे, आधा घंटा के अंदर वो मर जाही। एकर मंत्र ला मैं बतात हूँ। कलकल कलकल काली करे, कच्चा मांस के भोजन करे, राजा के बेटी बन के करो दल के नाश करे, छाती फोड़ कलेजा खाबे, सिर फोड़ बेलगुदी खाबे, मार के बोकरा दूं, लौट के आबे कुकरा दूं, रक्ति भी खप्पर मा जीव धर के भाग जाबे, मोर मारे, मोर गुरु मारे, महादेव पार्वती के मारे, गुरु धनता, गुरु गोरखनाथ, नागफांस, ब्रह्मफांस, अग्निदेव, इंद्र जा, सदगुरु रिखीराम करुणा तीर या राज के मारे, मोर मार से चटपट मर जाबे। दोस्तों, ये मंत्र हे, एला हर आदमी कर सकत हे। जेन ज्यादा परेशान हे, त यही प्रयोग करबे, तुरंत चटपट सिरा जही। जय माँ काली।